Round 2, fight! Round 3, fight! Round 4, fight! You win! Round 1, fight! Chicken. Round 2, Round 2, Fight! Jin Kazama. Devil, Devil. Jin Kazama. Round 1, fight! Round 2, fight! Round 3, fight! Round 4, fight! You win! Round 1, fight! Round 2, fight! Tag battle, fight! You lose. Continue? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Game over. Round 1, fight! You lose. Round 2, fight! You lose. Continue? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Game over. Tulsa. Round 1, fight! Tulsa. Kazuya. Bruce Irvin. Round 1, fight! 3, fight!